Chèsta che öle presentàv l'è öna risèta che la é de luntà, di nòste nòne, quando ol mangià d'invèrno l'era chèsto: la böseca. Quando s' parla de mangià, ü di piacc tradisiunài, sa pöl mia no pensà ch'i guarès töcc quancc i guài. Se la servès in di scödèle, se la scòta in di fundine, ch'i è sèmper dò sorèle ch'i fa fà di mangiadine. Adès va dighe la risèta che mia töcc i è bu de fà. Dòpo fì com'a n'ì òia, perchè pò l'è 'l vòst mangià. Chèsta l'è per sés persune ch'i vörès mangiàla spèssa. Bèla, mòla, sóta i décc, de sigür i sarà contécc. 2 bèi chili de böseca, sés caròtole a tochèi, pò col sèler gròs tridàt, piö mès chilo de sigóle. Du garòfoi, tri ciodèi, insèma a ün pó de nus moscada, öna braca de sal gròs, töta quanta l'à tostada. 3 quarcc d'ura de tostadüra e 4 ure de bulidüra. Ön'ura prima de trà 'l bói, sés patate coi fasöi. Se öna sira ün pó nebiusa, coi amìs ch'i s'è 'nvidàcc, sicürìssim i v'à portàt del vì bu e stagiunàt. Adès l'è pronta de mangià, ma ga manca öna tocada, de fà buna sta bontà, de formài l'à quarciada. E coi gambe sóta al tàol, col profüm de la böseca, regordés de la regiura, la regina de la cà.